Alora, come sito ti? Mi stao ben, e ti come steto? Ah, stao mejeto, te sè che dopo de una certa età no se resta pi mejo fa co te ieri dóvene. Ah, la xe na fadiga anca deso che tachemo vegner veci, no xe fàsile, no? Ma la paremo vanti. Go e gambe che xe mede dure, ma par via de questo me toca andar spaso, ogni volta al dì. Eh, ma xe bon, cusì te ciapi l'aria fresca, te camini. E sento che iera drio caminare do par de live, e son pasà lì pa a tera che iera del nono Valente. Ah, sì. A tera del nono Valente, la iera lì in fondo, la dividia co a tera dei Iachi, e coi Stela, e dopo coi Maestreli. E me go racordà de quea volta che i disea che i ga visto a Santa, che i vedea la Madona là in sima a un pignaro. Ah, sì. Te racordi che a nona contava? Sì, me pora nona Angela, la contava sempre, la me ga contà quea storia. No i sa gnanca come che i ga scominsià e chi che xe stà. I disea che ndando su la rampa de la tera del nono Valente, là in sima, in divisa coi Maestreli, là ghe iera un bosco, e ghe iera dei pignari, e ghe iera un pignaro grando, e là i ga tacà dire che i vedea a Madona in sima là le rame del pignaro. E uno ghe contava che altro, e là i ga tacà vegnere in do gente e gente, e Madona, gavemo visto su la colonia. I ga fato tuti i strodi quea tera del nono Valente, che iera Ioani Valente. Da tanto che i ga caminà e che i ga pestolà ndar su là in sima, vere sto bosco, vere a Madona. E là i ndava, i pregava, I ga dito che fin el prete? E dopo un prete l'è ndà là, el ga dito a mesa, e la pora nona e so sorele, le xe gneste indonca ele, le ga vardà, le ga vardà, ma no le ga visto gnente, e la nona ga dito che la ga vardà là tel pignaro, e la ga visto sol el sole, che tuti disea: "Varda là la Madona là", e ela vardava, la ga visto sol el sole, gnente de Madona. E xe gnesto do tanta de quea gente dela colonia a vardare, vere se i vedea sta Madona. E uno disea che la vedea, che altra de noi la vedea su pal pignaro, e i ga dito: "Ecola che la salta qua e la salta par de là", e tanti ga dito: "Sarà che la Madona a senta saltare qua in là?" E na domenega, me pare, me nono Luis, che iera drio vegner casa de laoro, che i laorava tuti du de taiar cavigli, e i ga visto tuta sta gente che ndava su là, vere te sto bosco, vere se i vedea a Madona, e me pare e el nono i ga dito: "Ndemo là, ndemo vere se vedemo qualche cosa." E alora i xe ndai, ghe iera tanta gente, ghe iera ste femene che pregava co a corona, e ghe iera uno che iera ben ciuco, che no stazea gnanca in pie, e iera là che se scorlava e vardava su in tera, e de repente el ga vardà su pel pignaro, e el ga dito: "Ecola, ecola là, che la xe là, varda là, te la rama del pignaro." E tuti che tacava a vardare, tuti che tacava a vardare, e nesuna vedea, solo el ciuco vedea a Madona. Eh, el ciuco vedaria a Madona, vedaria qualche cosa, anca el diavolo, se fose el caso, parché el ciuco mi cato che vedea a Madona e anca tuti i santi. Nel paradiso. Che xe in paradiso. E là tuti vardava e solo el ciuco la vedea. E alora me pare che sia pasà e i xe ndai via. Ma gente dela nostra fameja, de conositi, nisuna ga visto gnente. E fa quea storia lì, fa che la ga scominsià xe sta finìa e nisuna, nisuna pi ga parlà, nisuna pi ga parlà, solo che na volta el prete l'è ndà là, pi de na volta i ga dito su a mesa là in sima. Ghe iera rente a tera de Ioani Valente, darente i Maestreli. Eh, e cusita xe sta la storia. E cusita ghe xe sta la storia, che i ga dito che i ga visto a Madona là in sima.